Hilal müəllimi qəteədə çəmə tolışon jıqo qılə fikrışon bə arə şodə ki, Hilal müəllimi nomi de tolışəti anqıl karde lozim ni. Hilal müəllim iminə növbədə roman hüquqpərəst bə, insonon hüquqi tərəfiş kəşə, nəinki tolışon, i növ tarsedən ki, berdəmədə Hilal müəllimi nom tolışpərəst bebəşe. Hətta çımı internetədə doə şuar veyni torsoniye, az votım ki, ey Azərbaycan, talışlar Hilalı itirsə, sən talışları itirərsən. Az hiç vaxti bə tırki sıxan kardənim, Hilali mınış məcbur karde, qılə şuar şodəm və internetədə çəmə səvodinə bon eştin səpe həmmə ki, jıqo lozunqon Hilal müəllimi bekarde cınqıriyən çətin bəkarde. Hakimiyyət əməni bəsə tolışəti qorə şo qətdə. Mı jıqo zındəm ki, həmmə kəs ımi dərəsdə. Yaxşı, əmə məvotəmon, hakimiyyətən dərə, bə hakimiyyəti çiç lozime? Tolışonədə qəte, tolışi çəşi torsıniye, bə tolışi dərosniye ki, tolış bıvotış, tıni bəqəte. Bəs əmə tolış bıvotəmon bəştə ya məvotəmon? Hə. Azərbaycanədə 100-ysə ve xəlqi numayəndə jiyedən, xüsusən bıniyə xəlqon ki hestin, məsələn, bıniyə xəlqon, məsələn, minoritet xəlqon. Məsələn, peqətəmon 10 qılə xəlqi numayəndə, yəni tıno bıbu, əmə nıvıştəmon. Kəno diyə bəkəş, hiç əzıni hiçki, kon qılə tolışe, kon qılə ləzgiye, kon qılə avare. Yəni odəmon bə çəvon xarici sima qorəş qətedənin. Ya yaxud odəmi bə çəvon səvodi qorəş qətedənin, bə çəy puli qorəş qətedənin, məsələn. Bıdə odəmi, məsələn, puli qorəş qətedən ki, əv dızdi kardə qıləy vıro, məsələn, ya qıləy vəzifədə ko kardə. Bəli, bə çəvon pul omedə, qətedən. Əmma jıqo nə, bəs ya, çok, sani votə kəson xəbə səy lozime. Ya, bə Hilali bəçəy çiçi qorəşon qətə ki? Hilal bə insonon hüquqi mıdafiə karde qorəş hələ hiçkişon qətəni. Ne, даже, hətta Azərbaycanədə qətəni. Hələ bıvotəm, Azərbaycan ən xərobə məhəlon bıbu, məmləkətən bıbu, bəyşon qətəni. Hə? Həni bə çiçi qorəşon bəqəte? İnstitutədə dərs doydə, yəni bəqəm rışvətış sə. Əvışon qətə, ne. Çı bızınım, qəzet bekardedə. Qəzetədə bə hukuməti dıjmonış do, bəlkə qətəşe. Doəşni. Çı bızınım, həni co ko mandedəni ki. Hilal, votım ki, möminə odəme, papirosən kəşedəni ki, bıvotış ki, yəni çımi nəslədə, çımi haft peşti bıdəm, əmə bışəmon nəzər səvonəmon, qılə odəm əvinış ki, əçəy bə qeroini bınən bəkənon, bə qılə bəncicənmiş, quqərijən qılə əlaqəş bəni, çəy qılə nəşə əlaqəş bəni ki, bıvotəmon ki, ha, bı nəslədə heste, omə bımi ko beşe. Hə? Yəni bə ki bıvotış, bəsıre bıvotən. Əlbəttə, Hilal jıqo qətə tolış be qorəş. Əlbəttə, tolış be qorəş ne. Yəni tolışi nomi qətə. Tolışi hüquqi mıdafiə qətə qorəş. Əlbəttə. Hilal bəlkə ıştənən fikir bıkə ki, dılətonədə, ha, az tikəy jıqo namnəmi qəp bıjənım, əvon nibəznin az kim. Əvon çok zındən əmə kime. Əvon çok zındən Hilali dılədə çiçon hestin. Hilal bəy ıştəni namnəmi bardə, hərdəm hukumətiyən tərif kardə. Əvon jıqo çiyon çok zındən, ha bilə. Əmə əvonim ki, əvoni axmaq zındən. Əvon axmaq ni. Əvon əməni axmaqi vırədə noydən. Çəy iştə əlamətən əve ki, ındə jıqo zon beşdən bə tı votən ki, tı jıqonə bıvotış, Hilal bəy bəmande. Həmonə zon təminat doy bəznen ki, əmə həməy lol bıvon, bınıştən, Hilali vabədon. Az votıme, şımi de sürüş bənə. Votıme, məsələn, mətbuat konfransı kardənimon bıdə. Mənsur çəmə veyni. Mənsur çı ovə çəkədə. Koy soyb tış. Şunə yəni qayda. Ki kəno çiyən bıko, həm ve zur əslində bə ko soyb biyən, çəvon. Tı pidə, az bızınım ki, əgər tı bəmı təminat bıdə ki, İlham Əliyev vabədo. Az maştə press-konfransədə İlham Əliyevi pən tərif kəm, əçəy ıştəniyən tərif kəm, əçəy əğlonən tərif kəm. Hələ bıvotım ki, ğələtım kardə, la bəştə dim oməm, bəzi dəştə tənqidım kardə. Əmma bəmı təminat bıdə ki, vabədo. Əlbəttə, vanibədo. Əmma bıdə, əçəvon hərəkət karde çiçe? Həmonə tolışon ki, jəqo nıvıştedən, ha. Və həmonə tolışon ki, hukuməti votəy votedən ki, yəni tolış bə sədo benıko, çünki nıvıştedən, pəxmonejni, əmiyən bəpəxmonən. Bə hukuməti isə ın bə çiç lazım, iminə növbədə bəy lazıme ki, dalğa ki rost bə jıqnə, dəniz nəhnə bə, dıyo omə nəhnə bə de ıştə. Bənə aspi şivedə Kaspi. Kaspi övlad üçün qətəvəy, məsələ, işte. Hukuməti lozime dalğa bıhət konu. Bıhət konu. Əv qıləy qeyri-adi şey ni, bu hiç ki sırrən ni ki, çəmə ıştən tolışon, ən də tolışon ki, rozin ki, iqlə hukumət, puli votedənim, az puli sıxan kardənim, iqlə bəşə on dim bısıro. Çunə ki, poço bə merdi dıjmonış do bi, əçəy nəvə jo fəxr kardə bi ki, çımın baba poçoş vində, hə? Im nə jıqinə. Yəni tolışi ən axmaq hədər bıdən ki, bımi pul doyni çi, əncəx bıçımi dim bısıro, işte bu. Əbovtə əm çokə zoəy. Əvon eqınedən məydon, jəqo şokardən ki, bə əməni bıhət konu, əmə hiç məkəmon. Əvon ıştə koy bıkən. Im işlənən iqlə jıqo ni ki, yəni təsadüfi odəmon bıvotəm. Ve odəm jəqo fikir kardə. Hətta bu fikiri təşkil karde, yəni məsələn, az bıvotəm ki, yo biyəmon, qırdə bıkəmon, co xəlqon bəncə. Ki əvon bıvin ki, Kavkaz həmmə i vırədə. Yo etiraz kardə bıvin. Əvon bərdə vəzin əmə zumon, həmmə i vırədə. Əvon de vay, çı bızınım, ım müxalifət müdafiə kardə. Əvon ımi bəvinen, əvon bəkriyən. Çok, əm müxalifət müdafiə kardə, əvon bebəkən, hə? Əm müxalifət hədərə vırədə bəkəm, əm müdafiə kardə. Əv zınəni boçi müdafiə kardə. Çəvon mətləb çiçe? Çə müxalifətən çə hukuməti i poyən. Çəvon məqsəd çiçe, bilə? Məqsəd ıme ki, ın tolışi, ım hərəkət ijən şıpaq desə rost bedəni ijən. Əy biyən məşə kəşə bıno. Çəni idarə bıkən. Xıdo Hiloli bəy okə. Əmə həmmə orzu kardə bıno. Əv beşe bəpeştə, maşın şi bencənə, bəs əmə tıni müdafiə karde xo. Tı votəş tolışon bıbu, tolışi avtonomiyəş bıbu, ya ıştən dövlətış bıbu, çı bıbu, ıştən zıvonış bıbu. Bəs əmə bıəmon? Xarcı xoş bə. Bəli, ım yəni, bə mişedə. Əv əmə bəşış bınıştəmon, əy biləm. Im kojənən bəşe, bəşe, bəşe. Kərəm bəvindemon tolış ni. Imruj tı ıştə kədə tolışi hələ sıxan kardə. Əv kə sıxan kardə, az kardə. Maştə əmənən nibəbemon. Sıxan kardə kəsən nibəbe. Əve, ımruj çiç bıkəmon, bıkəmon. Imruj. Sə co-co benışu, ım ko düz qonə koy, əncəx hukuməti qıləy axmaqətiş kardə ki, ım koş esə kardə. Jıqo qıləy vaxtədəy ki, tolışi hərəkət rost bedə. Esətnə məğom bıdə, əmma ım cəmati çanə qıdə bıkəmon bə i vırə, bə iqlə nıxtə bıjənəmon. Əlbəttə ki, Hilalən azad bəbe inşallah. Çəmə xəlqən bəzne ki, maşinə vıji, maşinə vıji çiç çəşkə. Fəqət müəllim. Şımə sıxanədə jıqo dərəsim ki, Novruzəli müəllimi qəteədə tolışon hıtə bin, Hiloli qəte bəsə Novruzəli müəllimi qətesə fərqin. Bəli, bəli. Deməli, Xıdo nıkardə, Xıdo nıkardə, Hilal çı dasto bışu, Xıdo nıkardə jəqo qısmət nıkə. Hətta mı internetədə mı de ki, berdəm Hilali, şe tolışiyəti azad bıbu, jəqo azadəti bəmə lozim ni, be Hilal lozim ni. Əlbəttə. Yəni, bəmə har qılə tolış əzize, har qılə tolış əzize və tolış azad be bəzne bəvədə ki, əmə həmmə səlomət. Bəli, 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 bəli. Qıləyən ko heste ki, bıdə Azərbaycan dərəsi ki, har qılə jıqo bənə Hilal müəllimi çəmə tolışə bondə qəte və tolışi kiyə benzin şodo. Bəli, bəli. Nati xərci, pevoşni jıqo otəş. Deməli, Xıdo nıkardə, Xıdo nıkardə, əmə Hilal müəllimən ki, əmə boçi ımi təkrar kardəm. Çünki bıdə tolışon dərəsın vəziyyət çı cürə. Çünki, mıni bıbaxşe, hukuməti pidəşe tolışi sədo bıbıri. Bəli, bəli. Hilalışon qətə tolışi sədo bıbıri. Bəzi çəmə bondə pidəşone ki, nam bıbu. Əcəmi Azərbaycani piyən əve, hakimiyyəti piyən əve ki, əmə nam bıbəmon. Iştə pozisiyədə bəkəno. Deməli, əmə bə Hilali qorə oxırni vəznəmon. Ancəx bəpe jıqo bıkəmon ki, hukumət i kərən risk nıkə, çəməndə qıləy ki, bə türmə şo. Ne, sıxani navı çok vardı, maşallah, əmma oxıyedə bəmı xoş nomə. Namım karde. Ne, oxıyedə namı nıkarde, lap bevəc karde. Boçi qorə, əmə peşo okıriyə komon ni, peşo, əmə rız votdəmon. Пропасть rız votdəmon. Peşo okıriyə vırə ni, çunə okıriyə fikir edəmon. Im iqlə məsələ. Ə odəmon ki, de votdə je, votdə nam bıbəmon. Az dərəsdənim merd çoknə nam bəbe. Mı, üzr istəyirəm, sinədən bə səro qıj. Əmə vindəmone co məxluğ nam bedə. Merd nam nibəbe. Merd kom vəziyyətədə bedən bıbu, ıştə sıxani bəvote bənə merdi. Zadəş da. Bımi naməti votdənin. Qulğayin be bəbe odəm. Əmma